Skang tele Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphai ou, tma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthe ri mi, are mi Kchusoyang Isor bung se chung bai brom bai phlai tong thou. Tini Isor ni kautma tuibi phaimo le tma mi sing khe, takhu keha ang no kabo ni kautma se, abo le tma mi sing khe, Bible ni kau tang rao no brekhe pore nai. Brekhe pore ye chung kaham khe Bible ni kau tang rao no chung mchi mai nai. Are hing ye kabo mi. Nai di, bo kabo naiha le bra le Christian ya, bang le non Christian rao se. Bini mma-mpha rao le Hindu se. Akhe bung pho no Hindu no hingmai ou. Bo se bung Christian bari ha mchu ou. Abo dei khe no bung girja rao pho no bung thanng ye tong ou, pore nouh rao pho no bung thanng ye tong ou, bo se baptisma le bung la ya khou. Abo dei khe bung Bible rao betha pore mchu ou, akhe Paul pho no pore ou. Bo se Bible no brekhe pore, brekhe kaham khe chung mchi mai nai, abo ni kautma no bung si ya. Yar mi se Bible no chung brekhe pore mai nai, akhe pore ye chung brekhe mchi mai nai, abo ni kautma no tui video snam ra di, are hing bung bai kabo se. Nai di, ang khaphang ma uaingsouh ou, chung Christian ong ye tongnai rao pho no, bon Christian ongnai rao pho no, Bible no brekhe pore khe chung kaham khe mchi mai nai, chung sinai bangthaih nai ya hing ang khaphang ma uaingsouh ou. Are mi tini kautma le bari important se, chung Bible no chung brekhe pore mai nai, brekhe nalnal khe pore ye chung mchi mai nai, bo ni kautma no tui se chung Isor ni kautma chung sanalaima chung khe na. Are mi nang no ang kabo ou, yaphang chiom chu do thaoh ri ye, phola ni khunju bai akhe bkha ni doka phiao ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kabo ou. Phai di, skang tele chung kathing thai Bible kau tang pore chung phalaigra na. Khupor Kaham Johon bsung sung 6-ma ni tang 63. Mthangnaima le phola sei, bahaing le mungha pho se chuh ya. Ang nrao no samo kau le phola bai thangnaima ni kau sei. Nai di, ro pore khe chung srai khe mai ha na. Mthangnaima le phola sei, are hing ou, bahaing le mungha pho se chuh ya, bahaing le mungha pho chuh ya nou. Chung thanngnai nangmo le chini phola ni bsaoh se chung thanng ni nang ou. Akhe ro chung pore khe mai ha, ang nrao no samo kau le phola bai thangnaima ni kau sei, are hing ou. Jisu Khristo sa tong se, bini kau se, chini phola bai akhe thangnaima kau le, chini phola thangnaima le Isor ni kau se, ba Jisu Khristo ni kau se, ro chung si ma. Jisu Khristo ni kau se, ba bo sastro ni kau se, bo Bible ni kauthai rao se, chini thangnaima, chini phola ni bsaoh thangnaima, bahaing mthui thangnaima ya, chini phola ni bsaoh thangnaima le Isor ni kau se. Amo no chung Bible pore khe chung srai khe mai na. Soitan bai khe Jisu Khristo no sole phuh wo, Soitan Jisu Khristo no sa ou, bo hloungthai rao no ruti khe chá ba le, are hing ye, Jisu Khristo sal kuni hor kuni bung fasting prayer tong phuh wo, bung no Soitan bai khe sole phai ou, bo hloungthai rao no ruti khe chá di. Arphuh Jisu Khristo brekhe bung no phikhlai ha sing khe, brouh le ruti bai mangchuh le thanng ya, are hing sa ou. Isor ni kauthai, Isor ni mkhu dei bai khoma kauthai dei ong ya sing khe, brouh le ruti bai mangchuh le thanng ya, are hing sa ou. Jisu Khristo le chini spiritual ni thangmul ni kautma no sa tong se. Brouh rao le bo ruti bai no thanng rao, chini bahaing mthui le bo ruti chámung chámo bai no chini bahaing mthui le ham ye tor sa ou. Bo se chini spiritual, chini phola ni bsaoh le, abo chung jesuh chámung, cháthao nungthao chámo bai le tor sa nangmai ya. Himba Isor ni kauthai se. Yar mi chung uaingsouhma le kma, Bible ni kau tang rao le chini spiritual ni chámung so se, chini maikham se, chini spiritual ni maikham se. Aro panda no chung Bible ni kau tang rao no chung pore ni nang ou, chung chá ni nang ou, chung saohthaih ni nang ou, chung mchi ni nang ou, chung no kma phrungphi tong, chung abo no si ye chung samung wo phrang ni nang ou. Chini nangthouhmo se Bible ni kau tang kautma rao le. Are sing khe chini question souhphai ha, brekhe pore ye chung Bible ni kautma rao no chung kaham khe chung mchi mai nai. Bible porema ni formula le brekhe phi. Nai di, ro chung kehama chung sima la. Chung Bible no chung kaham khe chung mchi nai ha sing khe, kehama samung le tma sing khe nai di, chung Bible jokhon ni pore ni chung Bible khusa ni skang wo, chung skang the le small prayer hing ou. Steh khe ma uaingsouhma saingmung prayer chung khe ni nang nai skang the le. Tma mi sing khe Isor ni kauthai le phola bai khe dage simo mo panda wo chung jema tang chung mchi mai ya. Isor ni kauthai le kthang se, srang se, bua babaima se hing khe pho gbu se, bikreing bai pekchaoh phola dei lai phlari nima Isor ni kauthai se. Yar no panda no bo Isor ni kauthai no chung mchi ni ha sing khe, chung Isor ni thing no phola wo phaing sai ni nang nai se. Abo phola ni phaing chung mai khe se, abo phola ni kautma rao le chung mchi mai nai. Isor ni kautma rao no chung mchi nai ha sing khe, Isor ni phaing no chung nang nai. Phola ni kautma no chung mchi nai ha sing khe, phola ni kautma no chung nang ou. Phola ni phaing chung nang ou. Aro panda no chung uaingsouhma le kma, chung Bible khusa ni skang wo, chung bkha bsing sing yo de, chung skang the le chung uaingsouhma chung sai ni nang nai se. Probhu, ang nini kautma rao no ang pore nai ha. Nini sastro ni kautma rao no ang pore nai ha. Mchi rungma gyan budi, abo phola ni phaing no ano ri di. Phola ni singrungma no ano ri di. Jate ang bo no mchi mai namo dei, mchi ye ang samung wo phrang mai na dei, Probhu no ano phaing ri di. Are hing ye chung skang the le chung Isor ni thing chung yaphaih ni nang nai. Akhe ma thaoh phi aro chung siatma, je brouh non Christian ong tongnai rao le, chung Bible no buktui chapter chi chung raisa chini ha sing khe, Bible scholar le sa ou, skang the le chung Khupor Kaham Johon no se pore di, are sa ou. Mami Khupor Kaham Johon no chung abo ni boi no pore nang mi sing khe, Khupor Kaham Johon ni boi yo se Jisu ni sningmungma rao no kaham khe samo ma tong ou. Akhe bung ro purthimbi yo bung phaimo ni bini purpose le kma phi, bini uddesho le kma phi, abo ni kautma kaham khe phruhma tong ou. Jisu Khristo ni maya, bini uaingsouhmo, akhe tuikhouhmo, abo kautma no chung kaham khe chung bchi mai ou. Aro panda no chung siatma, chung skang the le chung Johon ni boi no se skang chung pore nang nai. Abo pore pai khe se chung Mark no pore mai ou, abo khe Luk, akhe Mathai, akhe Samuel, akhe tre tre no pho no chung smai kchamo pho chung pore mai ou. Bodei khe chung pore mi sing khe se chung Bible no chung kaham khe chung bchi mai nai. Chung siatma le chung uaingsouhma sa ni nang nai, akhe Khupor Kaham Johon chini yo se chung raisa chini nang nai. Akhe knoima samung le tma sing khe, Bible no pore ha sing khe context chung pura chung pore nang nai se. Chapter keha chung pore ha sing khe abo chapter keha no le full pai ri context to context chung pore nang nai se. Are ha sing khe chung keha keha Bible kautang no khosa ye chung bchi thanng ha sing khe, aro le bchi kromo ma souhphai nai se. Abo Bible kautang keha khosa ha sing khe chung context, abo ni sahka tola context, sokhlainangmo kau, sokhlainangmo no chung pore ha sing khe chung bchi phleh nai se. Nai di abo ni keha example ang sa nai, phai chung Bible kautang keha pore chung phailai gra na. Philippi bsong sungbroi ma ni tang chikthama. Ang no phaing rinaiha Khristo ni nangkhruhmo bai ang je khe se tangmai ou. Jero Sadhu Pol samo ni kautma se bo le. Ro chung pore khe mai ha nai, ang no phaing rinaiha Jisu Khristo nangkhruhmo bai ang je se tangmai ou, are. Je se tangmaimo ong tong song ha, Jisu Khristo chung no nangkhruh nai se, chung je se tangmai ou. Tini thing yo bodei khe bchimungma souhphai nai se. Jisu Khristo nangkhruhmo bai khe ang je se tangmai ou, je se ang khe mai ou. Ang plane pho paimai nai se, helicopter pho ang paila mai nai se. Bodei khe chung bchi thanngmai ou, Jisu Khristo no nangkhruh nai se. Are chung bchi mai ou. Bodei khe chung bchi phlehmo manjila kau bai chung lam ri mai ou. Bo se ro Sadhu Pol samo le bini context sahka se chung mai khe pore khlai ha sing khe, Sadhu Pol le bodei khe sa tong se. Jisu Khristo nangkhruhmo bai khe ang kosto zaga pho ang jrom si mai ou. Dugu maimo zaga pho ang khamsang ye tongmai ou. Chakmam nukmamo pho ang tongmai ou. Jisu Khristo ni bo panda ang dugu kong pho, Jisu Khristo ni phaing bai ang je se tangmai ou. Are hing ye Sadhu Pol le sa tong se. Dugu kosto kongma ni kautma no lamai ou hing ye samo ni kautma se. Are mi chung uaingsouhma le kma nai di. Bible kautang chung pore ha sing khe, chapter keha chung pore ha sing khe, abo chapter keha le chung full pai ri ye chung pore nang nai se. Nai di, alada pore bodei khe pore nai rao pho no tong ou. Bible no laga phisa thanaiha, aro yag se chep khe naiha, bo se ano Isor ni kauthai ano phrungmo le. Are abo kautang keha pore nai rao pho no tong ou. Abo pho kromo mthaima se. Chung Bible kautang keha khosa tong ha sing khe tai phuh di nang nai. Chung bchi phlehmo ong nai se aro. Abo ni kautang sokhlai bimo context sahka chi yo chung mai khe chung pore khlai ha sing khe, chung aro bchi phleh nai se. Chung bodei khe pore nai ya. Chung bisi chung bodei khe pore nai rao bang ou. Chung laga phisa thanaiha, chep yag se si naiha, aro se pore naiha. Are hing ye chung poremo rao tong ou. Chung abo rao pho chung betha kromo mthaima rao, abo panda no chung context pura chapter keha le chung pai ri ye chung pore nang nai se. Abo khe se chung bchi mai nai. Akhe ma thaoh phi aro chung siatma, chung abo chapter keha pore ha sing khe, aro chung keha formula chung use khe ni nang ou. Chung jemon rom di, chapter 2 ni abo chapter pura ang pai ri ye pore ha sing khe, aro ang keha formula use khe ni nang ou. Abo formula le tma sing khe, GMCCSPA formula se. GMCCSPA formula le tma sing khe di, abo G hingmo le God hing se. Isor no tui ye tma sa yag, bodei khe chung question mark khe ya. Isor no tui ye tma sa yag, abo no chung abo nung chapter keha poremo wo question khe nang nai se. Isor no tui ye tma saphi ya la, God no tui ye tma saphi ya la, abo question mark khe ye nung pore nang nai se. Akhe tre kaka chung sala M hing ou, abo khe man hing ou. Brouh no tui ye tma sa yagphi, abo nung chapter keha poremo wo nung question khe ye rtuh khuh ni nang nai se. Brouh no tui ye tma saphi, abo nung chapter keha Bible kautang poremo wo, brouh no tui ye tma saphi, nung question khe ye pore nang nai. Tre kaka chung sala ha C hingmo khe Christ hing mi. Jisu Khristo bai brekhe krunglaiphi, abo Bible kautang nung poremo le Jisu Khristo bai khe brekhe krunglaiphi, abo no nung rtuh khuh ni nang nai. Tre kaka bo chih C phi ha, abo khe bo command. Thohmoma le tma phi aro wo. Nung abo chapter 2 de nung pore ha, na le chapter 3 de pore ha, pura nung abo pore pai khe, aro thohmoma le tma phi. Nung abo question mark khe nung urtuh khuh ni nang nai. Tre ka khe chung nai le ha, S hing ou, abo khe sin, pap ni kautma se. Pap no tui ye samo de tongphi, abo kautang wo pap no tui ye samo de tongphi, jate abo pap ni saohpheh tongmai na di. Abo nung poremo kautang wo pap no tui ye samo de tongphi, samo tong ha sing khe bo abo ni saohpheh ye tongmai na di. Bodei khe chung Bible pore ha sing khe urtuh khuh ni nang nai. Tre ka khe P hing ou, abo khe promise. Promise khemo de tongphi, chung no kau rimo de tongphi. Abo nung chapter keha poremo wo chung no promise khemo de tongphi. Promise khemo tong ha sing khe chung abo no romcha ye tongmai na di. Abo no kathing ye tongmai na di. Asa ye tongmai na di. Promise kau de tongphi, nung urtuh khuh ni nang nai, abo nung chapter keha poremo wo. Tre ka khe last khebu A, abo khe apply hing ou. Chini thangmul wo samo phrangma apply khemo de tongphi. Abo nung chapter keha poremo wo, chini thangmul wo apply khemo de tongphi, samo phrang ni nangmo ma de tongphi, nung question mark khe nung urtuh khuh ni nang nai. Bodei khe ro chung mai na kesni, bo formula no chung use khe nang nai. Chung Bible pore ha sing khe bo kesni formula no chung use khe ha sing khe, chung Bible no chung ta kthuma khe chung bchi sing nai se. Ro chung salai ha na, Isor no tui ye tma saphi, brouh no tui ye tma saphi, Khristo bai gothelaimo no tui ye tma saphi, akhe command khemo de tongphi, pap no tui ye samo de tongphi, promise, apply. Bo kesni no tui ye chung Bible pore ha sing khe chung urtuh khuh ni nang nai, question khe ye chung urtuh khuh ni nang nai. Bodei khe chung urtuh khuh ye pore mi ha sing khe, chung Bible no chung ta kthuma khe chung bchi sing nai se. Kethama samung le tma hing sing khe, Bible poremo le kluh kluh khe pore nang nai se. Phut phut khe ye chung pore ni choh nai ya. Chapter 3, 4, 5, 6 khe chung reading ri ye chung phut khe pore pai ni hing ye, chung phut phut khe pore thanng nai ya. Chung kluh kluh khe pore nai se. Tma mi sing nai di, chung mai chámo pho kluh kluh khe chá ou na. Doctor le chung no sa ou, mai chá phuh wo kluh kluh khe chá di, akhe waiphi ye kpeh khe chá di, jate food digest ongmai na di. Bodei khe chá khe se saohsori pho ham nai. Phut phut khe chánai rao le saohsori hammai ya ou are. Same abo dei khe se Bible ni kauthai pho chini phola ni chámung ong panda wo chung miss ong thanng no, chung bchi sing ya thanng no, phut phut pore ye reading ri ye, Bible ang phut pore pai ni hing ye, yarung chi ye phut splangmo phut pai ri ni hing ye, phut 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 pore ye, chung reading ri ye pore thanngmai ya. Chung kluh kluh khe pore nai, jate chung abo no chung bchi mai na di. Kluh kluh khe pore nai se. Chung phut phut khe pore thanng sing khe, chung bchi phlehmo ma chini bari souhphai nai se. Are panda no chung Bible pore ha sing khe, chung kluh kluh khe pore nang nai. Amang thoh phi ya ye, ada ada le Bible pore phuh wo instant solution no rtuh ou. Instant solution mane kma, bung khaukchuimo ni somoi yo, arphuh somoi se bung Bible kautang phisa ye bung pore nai, jate bini abo solution mai na di. Bung khaukchuimo tongmo rao bini somadan souhphai mai na di. Nai di, abo dei khe pore phuh le bini abo solution souhphai nai ya. Solution souhphai nai ya. Nai di ro chung sima, Bible ni kautang se jeba jini solution le tongpai ou. Jeba jini solution le Bible ni kautang se tongpai ou. Bo se bung jeba nang phuh wo Bible khusa tong mi sing khe, abo le bung mai nai ya. Tma mi sing khe, Bible ni kautma rao le chini thangmul wo omo ro tingphleh nai se. Chung omo ro pore phlai tong nai se. Chung omo ro pore phlai chini khaphang wo ting mi sing khe se, je somoi abo khaukchui phuh wo, nung samung nang phuh le abo Bible kautang se nini khaphang wo khuda phai nai se. Phola Kthar bai khe se nini khaphang wo khuda ri phai nai se. Are phuh se nung solution le mai nai. Ro chung sima, nung se skang bari ya poremo kroi, snungmo kroi, study khemo kroi, je nung abo solution nang phuh wo, instant solution nang phuh wo se, nung Bible kautang no phisa pore tong ha sing khe, arphuh le Kchusoyang Isor samung tang nai ya, nini khaphang wo samung tang nai ya. Solution thi souhphai nai ya. Ano panda no chung sima le kma, chung kluh kluh khe pore ye se, Isor ni kautang no chini khaphang wo chung ting mi sing khe se, ada le mukhosto le tingpai mi ya no ong nai. Mukhosto le chung se kautang no chung tingpai mi ya. Bo se nung kama khe nung study khe nung pore nang thanngmo kautang rao le, nung jokhon ni nangmo ni somoi phuh le khaphang wo khuda phai nai se, ro chung sima. Nini abo khaukchui tongmo ni somoi yo, uana tongmo ni somoi phuh wo nung nangmo kautma rao le, arphuh se Phola Kthar nini khaphang wo khuda ri ou. Arphuh se nung solution le mai nai. Solution le arphuh se nung mai nai. Are no panda no chung uaingsouhma le, Bible ni kautma rao no chung kluh kluh khe pore nai, akhe arphuh se chung bchi ye pore khe se chini solution le souhphai nai, bo no chung sima. Khe broima samung le tma sing khe, Bible no bini baoh ye pore nai ya. Bible poremo no bini baoh ye pore nai ya. Sermon rene panda wo Bible pore nai ya. Nai di, ada bo le sermon bini phnuhnai phuh se, sermon sanai phuh se, bini baoh ye Bible pore rao pho no tong ou. Sasa ni baoh panda pore ya, bini phikhlai nai, arphuh se Bible pore ou. Bodei khe ma brouh tongpai ou. Are mi chung uaingsouhma le kma, bini phnuhnai, bini baoh panda wo chung Bible pore, sasa ni saoh kuthai baoh panda se. Tai pho no chung salai ha nai a. Bible ni kautang le chini spiritual ni chámung se, phola ni ada se, phola ni ruti se, phola ni maikham se. Chini baoh panda, sasaoh kuthai ni baoh panda se chung pore nai. Bini baoh panda chung pore mai ya. Akhe ada ada brouh le Bible no knowledge ni baoh panda se pore nai rao pho no tong ou. Knowledge baoh panda chung pore mai ya. Himba aini samung wo apply khe ni panda se chung pore nai. Nai di, ada le Bible theology snung phainai rao pho tong, Bible knowledge snung phainai rao pho no tongpai ou. Bo se brao personal Jisu Khristo no yachaoh le khouh nai rao pho, Savior tuikhouhmai ye khouh nai rao pho no tongpai ou. Bo se Bible knowledge le bini khe kplung no ha, snung phaimo ba. Abo khe Isor ni kautma rao pho no khnathaoma khe sa ye tongmai ou. Sa ye tongmai ou, bo se bung personal Jisu Khristo no yachaoh le khouh nai rao pho no tong. Knowledge bai khe chung khatheh mai ya. Knowledge baoh panda chung Bible pore mai ya. Himba chini bkha gboima bai khe ye chung khatheh ma se, bkha bai khe ye chung Isor ni kautma no chung pore ma se, sno ma se. Are mi chung uaingsouhma le kma, bini baoh panda wo chung Bible pore nang ya. Knowledge baoh panda wo chung Bible pore mai ya. Himba chini bkha wo jate khuda phai mi na dei. Gboima wo khe se chung bkha bai khe se chung Bible ni kautma no chung sno nai se, bo no chung siatma. Bo dei khe se chung Bible no chung pore nang nai. Kebama samung le tma hing sing khe, personal meaning khe chung baihkhouh ri nai ya. Bible kautang keha pore ha nai a, tei chung salai ha. Bible kautang keha pore ha, abo no sasaoh ni choungmo dei khe ye abo no interpretation khe tha mai ya. Sasaoh ni choungmo dei khe, sasaoh ni mchimo dei khe ye Bible kautang keha pore ye chung abo no mchi tha mai ya. Akhe ada ada le abo dei khe Bible pore nai rao pho no tongphi ou. Sasaoh khasouh thouhmo Bible kautang no se pore phlai ye tong ou. Asirbad ni kautma de ha. Abo no se brouh rao bisi baoh sasaoh khasouhmo kautang no se pore phlai tong ou. Bo se ro chung siatma. Isor ni kautang le joto dalao sing pore nai se. Joto dalao sing pore nai se. Chung Bible pore khe chung mai ou na, joto sasro ni kautma se Isor bai dage yag ye soimo se, are hing. Joto kautang, joto verse se Isor bai dage soimo se. Phola bai dage soimo se. Joto no khosing ye se chung pore nang nai se. Bo se ada ada le sasaoh khasouh thouhmo Bible kautang no se pore ou. Pap ni kautma, Kchusoyang Isor le bunai se hingmo ni kautma. Kros chung sasaoh saohkuthai se chung bali nang nai hingmo ni kautma le kau kham mi pore ya. Kau kham se, sasaoh samung wo phrang ni slem se, abo rao no le pore ya. Himba srabo mainai, asirbad mainai, blessing, abo sasaoh khasouh thouhmo verse rao no se pore ou. Bo se chung abo ma joto rao le chung pore kromo mthaima rao se. Himba Isor ni kauthai le chini thangmul wo phrang ya. Joto kauthai se chini baoh panda wo soim se. Bo sasro ni kautma, Bible ni kauthai, Bible ni kautma kautang rao le chini brouh mnusu rao ni baoh panda wo soim se. Chung ada ada brouh bodei khe sa ou, Isor ni kautang rao le, Isor ni kau rao le nougkha no khata khe ye, sumudru no kolom toi khe ye soi pho soipai mi ya, are sa ou Isor ni kau le. Bo se chung Bible wo chung no ri ha, jate chung chini baoh panda, brouh ni baoh panda khrouh khe ri se. Bible ni kautang rao le, Bible ni chapter rao le chini nangmo rao panda wo khrouh khe ri se. Abo ni panda wo chung keha no pho chung miss kroi khe chung pore nang nai se. Sasaoh khasouh thouhmo Bible kautang rao no chung khosa chung pore nang ya. Akhe keha Bible kautang no khosa ye abo no chung sasaoh personal meaning chung baihkhouh ri ye, interpretation khe ye chung mchi thanma chung khe nai ya. Chung abo ni context sokhlai bimo no chung pore se chung mchi nang nai. Kedouhma samung le tma hing sing khe, smai kcham bai smai kta no mix khe ni ya, dalao nai ya. Smai kcham bai smai kta no chung dalao nai ya. Ma mi sing khe ada le, smai kcham ni rule rao no smai kta wo pho dalao sini ma rao pho no tong ou. Smai kcham wo joto suh chámung kroima rao tong ou na. Apho smai kcham wo pho chámung kroi hing ye sanai rao pho no tong ou. Bodei khe se smai kcham bai smai kta no mix khe ou. Jisu Khristo le kma kau sa tong, ri kta bai ri kcham no le dalao ye suhthai pha mai ya, are sa ou na. Akhe choptoi kta no le muiku ni choptoi tuh kcham wo le da mai ya, are sa ou. Choptoi kta no le abo kta bodo se ma da nai. Dalao mai ya. Abo dei khe se smai kcham bai smai kta no dalao mai ya. Smai kta ni rule alada se, smai kcham ni rule alada se. Bo se ro ang samchu ou, smai kcham le ja nangkhouh ya hingmo ni kau ya. Nangkhouh ya hingmo ni kau ya. Smai kcham ni joto suh tangmungma tuimungma le Jisu Khristo le splung pai na ha. Mungdali rima rao ne, to nang si ya. Jisu Khristo se oso keha bai khe mungdali ri nang ha. Tre le chung mungdali ri nang ya. Saohku rao pho chung rani nang ya na. Israel rao no le Kchusoyang Isor kau rimo se saohku ma ra nai. Chung le rani nang ya. Bangma chámung pho mthaohmo rao pho tong ne. To le abo mthaohmo pho kroi kha. Abo chámung mthaohmo pho kma wo panda wo hing sing khe jati sailaimo ni mthaima se. Tei si yaphang jati sailaimo ni mthaima dei se chámung bo panda wo mthaohmo ma rao pho no tong ou. Nai di, abo chámung ni kautma tui le ang video snam paimo se, nrao se nai ya khong tong se khe nrao nai mai nai. Emni chung uaingsouhma le kma, smai kcham bai smai kta no chung mix khe nai ya, dalo nai ya. Dalo ha sing khe chung abo gothe ma mthaima chung nai. Bodei khe chung dalo ya man khe se chung pore nai. Akhe ma thaoh bero chung sima, kesnima samung le tma hing sing khe, Bible pore phuh wo chung notebook ma tong nai. Kolom bai notebook chung note khe la rao nai se. Chung Bible pore phuh je mchimo no khe chung soi la rao nai. Akhe mchi ya ma pho no chung soi la rao nai se, bo le ang mchi ya khou are. Chung mchimo no chung soi la rao ha sing khe, dang phuh yakgu pho chung pau yag nai se. Phola bai khe singnungma ri ye mchi re phuh le chung soi la rao nai se, chung pau ye thanngphimai ou abo. Chung pau ye thanngphimai ou, aro panda no chung soi la rao nai. Akhe je mchimai ya ma rao pho no chung soi la rao nai se. Akhe chung bodei khe pho rang khemai ou, color pencil pai ye chung Bible wo pho chung rihmai ou. Jisu Khristo samo kautma suh no khe bo kchaoh bai khe chung rih rimai ou. Akhe promise khemo kautma no khe chung khrang bai, prophecy ni kautma no khe kormo bai, bodei khe jat jat kautma no khe jat jat color bai khe ye chung Bible rao pho no chung rihmai ou. Adi rao ang samchu tong ou, alada brouh khe saphi ou, Bible le kthar se. Bible le kmaha kolom tui rao khe ri nai ya, are samai rao pho no tong. Nai di ro chung sima, Bible bsaoh le kthar ya. Bible le keha boi se, boi se. Bo se abo ni kauthai se kthar. Yar mi chung sima le kma, abo Bible le kthar ya, abo le boi se, bo se abo ni kauthai se kthar. Yar mi abo Bible no le chung klái ye khlum tongmai ya. Bible no chung klái ye khlum tongmai ya. Abo Bible le tma hing sing khe chung pore ma se, chung snungma, chung study khe ma boi se. Isor ni kauthai no kma phrungphi tong, abo no chung yeihkhouh ye, yeihsa ye chung snungma boi se keha. Chung rihmai ou, kma rihmai ya phe nai. Ada ada le Bible kchih ano, nosto ong ye thanng no, are se bausa se tur tur dapai tong. Pore ya ma bai khe chih thanng no, nosto ong thanng no. Chung abo ma chung bare chung kromo mthaima rao se. Chung Bible no le kchih di se pore nai. Adi, aini Bible no ang no phrung chu. Aini Bible bodei khe kchih pai ja ha. Betha, soi pho soiphi ya ne. Bible le chung bodei khe chung yeihkhur ye, yeih thu ye chung hahsoing ye snung nai se. Bo no le chung kthar boi hing ye bausa ro da te mai ya. Borsa khe keha khe chung kpeh ri ye chung pore ma se. Ma tre mai ya phan di Bible ba. Tre kta chung pai la phe nai se. Borsa kta, borsa keha keha khe chung slái slái khe se chung study khe chung pore, chung yeih thu ye chung hahsoing ye chung pore se. Abo no notebook chung nangnai, khata nangnai, kolom nangnai, bodei khe chung soi la rao nangnai se. Akhe ma thaoh phi ya, chung taha Bible no chung kthuma khe chung mchi ni mchu khe, Bible study keha boi chung pai lama khe ham nai. Bible study boi. Nai di, Bible study boi English bai khe ye Amazon de chung pai lamai ou. Abo no ang description wo link ri nai. Abo rao no chung la ye pore mi sing khe, je brouh English mai rao le, la ye pore khe betha ham nai. Bible no chung taha kthuma khe chung mchi nai se. Abo Bible simo, abo ni history le brekhe phi, abo ni background, geographical, chung pa abo no chung kaham khe chung mchi sing nai se. Bodei khe chung tre tre boi rao pho no chung la chung pore nung nai. Bible study boi. Bodei khe la chung pore mi sing khe, chung Bible no chung taha kthuma khe, bsing yo hahsoing ye chung pore mai nai se. Yar mi sathouhmo kautma le tma sing nai di, cho chung salai ha, kesni samung, chung brekhe brekhe Bible no chung pore nai, kesni ni point no chung tui ye chung salai ha. Bo rao no chung apply khe ye chung Bible no pore mi sing khe, chung kthuma khe chung mchi nai se. Akhe Kchusoyang Isor Bible di yo se, nung abo saohthaih ye poremo di yo Kchusoyang Isor nini khaphang wo kau saphai nai se. Nung no phrungphai nai se. Nung no phrungphai nai se. Chung se theologian thanng ye Bible study khe phimai yang phinang pho, je simo jora le Kchusoyang Isor nung no phrungphai nai se. Phrungphai nai se. Yar mi chung uaingsouhma le kma nai di, Bible theology thanng ye chung snungma khe ham kha. Ham kha. Bo se snungphimai yang pho, chung bo formula no, bo mthaima rao no, bo samung mthaima rao no chung use khe mi sing khe, ang asa khe ou nrao Bible no kthuma khe nang mchi mai nai, akhe Kchusoyang Isor nang no kthuma khe ye, nang no phrung ye tui sa nai hing ye ang asa khe ou. Ami khakchang, nrao mchi nai asa khe ou, tini bo khe Isor ni kautma chung salaimo, gothe bai chámung jora wo chung no mchi mai nai bai akhe samung wo phrang mai nai, Kchusoyang Isor sabo kta khe ri ni. Khakchang.